Cominciamo a sistemarla. Certo che usciamo dalla foto. Sì. Dove volete legna? Eccolo. Ah, Luca, che mi gira la tromba. Dai, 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 dai. Voglio prenderlo? Sì, allora. Sono belle. Non riesco. Sì, quello lo fa. Te presto la dreta, eh. L'è mìa cópa. Comunque quel sistema de la trombetina l'è lé. È bella però, guarda come tromba, per carità. Allora, giusto ché, eh. Te mèti dela pia, mèti dela pia. Quella suonerà meglio. Ma poi schisciàla, no? Schiacciarlo un po', schiacciarlo un po' e dopo. Si è rotto dall'altra parte. Prova a schisciàla, eh. Devi schisciàla dopo. Devi schiacciarla. Dopo. No, non c'è l'altra forma. Accendere le chiavi. Papà, prima là. Ah, sì, ma com'era lì? Non si vede adesso. Dovrebbe esserci già una cosa. Non è così intero. Basta! Manca un pezzettino. Vai, basta, basta, basta. Arriva prima tu l'autobus, vinci l'autobus. Come viva? Ah, guardate cos'è. Dai, le chiavi. Vabbè, adesso mi cambio, faccio un attimo una cosa come questa. Certo, perché qua suonare. Devo suonare. Procedimento dopo. Sì o no? Ma si può? Guarda. Ma sì. Sì o no? Si può suonare? Qua è la parte più che puoi, eh? Si può suonare? Sona, sona. Sì. Conoscilo no. Vediamo chi è. È vero, anche mi salta la trombetta. Mi salta la trombetta, c'è la trombetta e tutto. Smettila. Vediamo adesso se suona. No. È una mia vera. Dai, con la mia, via.